Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс но ӝытонмы. Студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Глазкарысь Горсад нимо скверын выльдӥськонъёс азьланьтӥсько. Ужъёслэн мынэменызы тодматскиз Элькун Тӧро. Шарканын улӥсьёс инициативное бюджетирование ӵектосэ пырисько. Мар соосты сюлмаськытэ, тододы возьматонысьтымы. «Удмуртия» телекомпанилэн программаосыз «СМИротворец» конкурслэн финалаз шедизы. Жюри куинь ужъёсты пусйиз. Табере радызъя. Россилэн президентэз Владимир Путин студотрядъёслэн ёзчиосынызы пумиськылӥз. Бадӟым ужрад ортчиз Кремльын студотрядъёслэн ӧрзы кылдэм дырысен 60 ар тырмонлы сӥзьыса. Пумиськон-кенеше пыриськиз Удмуртиысь студент отрядъёслэн кивалтӥсьсы Степан Чирков. Час ӵоже студентъёс но президент трос пумо ужпумъёсъя кенешизы. Одӥгез юан дышетскись егитъёсты гужем уже интыянэн герӟаськемын вал. Егитъёс ӵекто гужем студотрядъёсын ватсаса ӧнеръёслы дунтэк дышетонэз радъяны. Дэмланэз президент умоен лыдъяз. Азьланяз со егитъёслы басьтэм ӧнерзыя ужаны луонлык сётысалыз. Владимир Путин егитъёслэсь эшшо одӥг малпанзэс дунъяз. Со кунгож сьӧрысь егитъёслы студент отрядъёсы пыртонэн герӟаськемын. Россия гражданствотэм адямиос Россия улосвылъёсын ужаны уг быгато уго. Глазкарын та дыре бадӟым уж мынэ. Горсад нимо скверын выльдӥськонъёс азьланьтӥсько. Ужъёслэн мынэменызы тодматскиз Элькун Тӧро Александр Бречалов но карын улӥсьёс. Соос пӧлын вал Роман Вагинов но. Карлэн садэз син азьын воштӥське, чаклало Глазовын улӥсьёс. Туэ йылпумъяськоз лэсьтӥськон но Чупчи шур ярдурез тупатъян ужъёслэн кыкетӥ люкетсы. Вить ар талэсь азьло та интыез выльдон сярысь карын улӥсьёс азьветлӥсьёс вазиськизы. Куриськон гожтӥзы но собере «Моногорода России» сайтын куара сётонын вормизы. Соку ужзы вырӟиз шуыны луоз. Али выльдӥськонъёс йылаз-пумаз вуттэмын ӧвӧл ай, но та инты карын улӥсьёслы кельшымон ни. Юн яраське, юн. Чупчи но тани чебер адске. Выжез отын. Зӧк коркаос адско. Заречный парк но адске. Эшшо марын лэсьтоз на, до конца ведь ӧз на вуэмын. Лэсьтозы до конца, сое юн чебер луоз. Удмуртилэн уйпал шоркараз ужъёслэн мынэменызы тодматскыны вуылӥз Элькун Тӧро. Калыклы шутэтскон интыос кылдытон элькун кивалтэтлэн одӥгез валтӥсез ужпумез. Соосты котькуд карын, гуртын лэсьтыны кулэ. То есть у нас есть много музыкантов городских, и есть, ну, лично у меня знакомые, которые приезжают, то есть из Глазова люди, которые уехали в Петербург, в Москву, они возвращаются здесь, и можно сделать концерты. Это очень классная тема. Я вот то, что сейчас на центральной площади у нас происходит, у нас там парень один облюбовался там под навесом и чуть ли там не каждый вечер играет, никому не мешает, здорово, отлично. Поэтому я поддерживаю, но это тут уже сами вы. Та дыре Горсад проектэз радъясьёс ужбергатӥсьёсын кенешо. Соослэн малпамзыя, татчы вузкарон павильонъёс, кафеос интыяны умой луысал, шулдыръяськонъёс, ярмаркаос ортчытъян вылысь. Горсад бере выльдӥськон ужъёс кутскозы Киров ульчаын. Вуоно арын активистъёс пичи каръёслэн но историен герӟаськем поселениослэн конкурсазы пыриськозы. Йӧскалык ӵектосъёс, юрттэт сётонъя фондъёс, инициативное бюджетирование программа шаерамы улӥсьёслы бадӟым луонлыкъёс сёто котыр улон-вылонэз шулдыр, пайдаё карыны. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Инициативное бюджетирование ӵектос пыр интывылъёсты чылкыт но шулдыр карон, сюресъёсты тупатон, ульчаосты югдытон, ву кыскон, спортплощадкаос лэсьтон ужъёсты быдэстыны луоно. Валче кариськыса, Шарканын улӥсьёс но та ӵектосэ пыриськыны малпазы. Мар соосты сюлмаськытэ, тодӥз Вероника Ваулина. Отын глина, та палтӥз тани колея луэ, со колеятӥ застревать каро. Шарканысь Мичурин нимо ульчаын улӥсьёс сюлэм висёнзэс кисьто. Та одӥгез иськем пала сюрессы урод, тужгес но тулыс но гужем. Мичурин урам Шарканысь тужгес но вашкалаез луэ. Вить ар талэсь азьвыл татчы чагыр эстӥськон кыскизы. Собере сюрессы эшшо но быриз, верало улӥсьёс. Таяз гужем уката зоро улӥз на ини, соин ик гужем быт может но шуыны, сюресмы сӥзьыл, тулысэн ик, мед дэри улӥз, секыт ветлыны вал. Пиналэз школае нуоно, ваёно, милям со сӧсыр пинал бен шуод, инвалид, вот, и ялан машинаен нуоно, ваёно луэ. И пасьталаез но милям ульчамылэн туж паськыт ӧвӧл но, толалтэ сыӵе но учыр вал, кык машинаос шуккиськизы. Сыӵеез но вал дэри дыръя, скорая помощь но пырыны ӧз быгаты висись мурт доры. Берпуметӥзэ выльдӥськиз, умоятӥзы вал сюресмес, 10 аръёс ортчиз ини дыр. Соку но улӥсьёс ас коньдонэнызы сюрессэс вӧлъятӥзы вал. Соин инициативное бюджетирование ӵектосэ пыриськыны огкылысь кариськизы. Сюрессэс умоятон понна 46 юртын улӥсьёслы 850 сюрс манет люканы кулэ. Шарканын эшшо одӥгез Уральской ульчаын улӥсьёс пырисько ӵектосэ. Татын 26 хозяйствоос. Учконо ке, урамзы, сюрессы туж урод но кадь ӧвӧл, но соослэн сюлмаськонзы тӥни та урам пыр, кызьы шуоно, быдэс микрорайон ветлэ, со нунал куспын туж трос машинаос ветло. Уральскаяын улӥсьёс малпало та сюрес котьку ӟеч луыны кулэ шуыса, и туэ вот пумиськонъёс ортчытӥмы ми соосын. Инициативное бюджетирование ӵектос улсын туэ Шаркан ёросысь кык муниципал кылдытэтъёс вормизы ини. Ворца но Мишкино гуртъёсы нылпи площадкаос усьтӥзы. Шаерамы калыклэсь кичӧлтонъёссэс улонэ пыӵатыны юрттӥсь программае пыриськыны мылкыд карисьёслэсь, вормисьёслэсь тулыспалэ нимъёссэс шараялозы. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Нош со дыре шаерысьтымы анай-атайтэк кылем али 3 сюрслэсь ятыр пиналъёс улон интылы кулэясько. Кун соослы 18 арес тырмемзы бере патер висъяны кулэ. Та ужъёслы туэ федерал но элькун бюджетъёсысь 300 миллион манет висъямын. Ува ёросын черодын 80 егитъёс сыло. Туннэ нуналлы 80 пиналъёс, быдэ вуэм муртъёс уже, кудъёсызлэн правоос вань уже улон инты басьтыны, но государство туннэ умой, туннэ уг быгаты ещё обеспечить карыны та адямиосты улон интыен. Соиз, конечно, жаль. Милям одӥг адямилы гинэ сётӥзы ай, сиротаос пӧлысь адямилы улон инты, но тани али арлэн пумаз оскиськом выль арозь эшшо кӧня ке адямиослы ми сыӵе луонлык кылдоз квартира басьтыны. Нош та толэзе тямыс эм комплексъёс вуозы Удмуртие, соос адямилэсь тазалыксэ котыр ласянь эскерыны луонлык сёто. Тямыс пӧлысь куиняз ЭКГ, УЗИ но мукет эскеронъёс сяна флюорография аппарат пуктэмын луоз, витяз маммографи. Комплексъёсты басьтыны 170 миллион манет пала уксё висъямын, 67 миллион федерал бюджетысь, кылемез элькунысь. Эм комплексъёсын шаерамы улӥсьёс нырысь валысь юрттэт басьто. Автомашинаослэн лыдзы йылэмен палэнысь гуртъёсы эмчиос ӵемгес вуо. Та дырлы 9 сюрс адямиос тазалыксэс эскеризы ини. Озьы ик усьтӥсько выль ФАПъёс, миым 19 медпунктъёс пуктэмын, ужа санавиация. Здравоохранение йӧскалык ӵектослы Россиын 1 триллион 340 миллиард манет пала уксё висъямын, со пӧлысь 240 миллиард пала манет ӵапак калыклы нырысь валысь юрттэт сётонэз азинтыны чакламын. Ижкар Россиысь тазалыко каръёс федерал вожвылъяськонын вормиз. Конкурсын лыдэ басьтэмын таза сиськонэз, алама сямъёсын нюръяськонэз улонэ пыӵатон вылысь ортчытэм ужрадъёс. Озьы ик эскеремын калыкез мугор ёзвиез кыдатонэ кыскон ласянь но уж интыосын тазалыкез юнматон программаосты пыртонъя усто ӵектосъёс. Озьы Ижкарын быдэсъяськись «Вместе за здоровьем» проект одӥгаз номинациын вормисен пусъемын. Со улсын Ленин ёросын быдэсъяськись «Тропа здоровья» ӵектос инициативное бюджетирование вожвылъяськонын уксё утӥз. Соя паркез югыт карон, скандинав амалэн ветлон но куасэн нискылан понна трассаез тупатон, тренажёръёс пуктон ужъёс мыно. Прокуратуралэн косэмезъя, Ижкарысь 22 адямиослэсь, со наркоманиен но алкоголизмен висисьёс, автомашинаен ветлон правооссы таламын. Наркоманъёслы но алкоголикъёслы руль сьӧрын ветлыны уг яра, иворто прокуратураын. Уж кагазъёссэс выльысь берыктон понна со адямиос автомобилен ворттылыны лэзён сярысь эмъяськонниысь справка басьтыны кулэ луозы. Шуркынмонлэн нырысетӥ нуналъёсыз али гинэ ай, нош Удмуртиын улӥсьёслэсь банк карточкаослэсь коньдон поттон йыртэман сярысь 30 ивортонъёс вуэмын ини. Огъя ньыль но ӝыны миллион манет ыштонъёс лыдъямын, иворте кунпуш ужъёсъя министерстволэн элькун управлениез. Озьы та нуналъёсы полицие вазиськиз Ижкарын улӥсь 38 аресъем нылкышно. Солы телефон пыр жингыртэм тодмотэм воргорон. Ассэ банкын ужась шуыса верам. Кышномуртлы счётысьтыз коньдонзэ кинъёс ке кыскыны турто шуыса ивортэм но карточкаезлэсь реквизитъёссэ курем. Нылкышно шуак луэменыз ваньзэ верам. Озьы куинь счётъёсысьтыз 2 миллион манетсэ талазы. Учыръя уголовной уж ӝутэмын. МВД-ысь ӧнерчиос шаерамы улӥсьёслы вазисько: телефон мошенникъёс сярысь одно ик полицие ивортоно. Ӵапак коньдон ужпумъёсъя визьмогес луыны дышето арлыдоосты. Одӥгез занятие ӵапак телефон мошенникъёслэсь утиськонлы сӥземын вал. Банк карточкаослэсь реквизитъёссэ нокинлы возьматыны но вераны уг яра, шуэ чугун сюрес вылын ужам ветеранъёслы экономист Александр Шпилевой. Та арлыдоос асьсэос куризы таӵе дышетон ортчытыны. Ӧнерчиослэн чакламзыя, ӵапак арлыдоос коньдон ужпумъёсъя йыртэман учыръёсы ӵемгес шедё. Нимысьтыз программая дышетонъёс радъяны финансистъёс быдэс элькунамы дась. 11-тӥ шуркынмонэ ужзэс мытозы ини. Арня ӵоже шаерысьтымы вань каръёсын пӧртэм ужрадъёс ортчозы. Мастер-классъёс, семинаръёс школьникъёс, студентъёс, уж бергатӥсьёс, трос нылпиё семьяос понна луозы. «Удмуртия» телекомпанилэн программаосыз «СМИротворец 2019» конкурслэн финалаз шедизы. Жюри эскеронзэ йылпумъяз вӧсьлыклэн аспӧртэмлыкъёсыз но йӧскалык сям-йылолъёслы сӥзем ужъёсты. Вожвылъяськонлэн шорт-листаз пыриз телекомпанимылэн куинь ужез. Кыӵе, тодэ Елена Плотникова. Ольга Ардашева «Шудон корка» программаеныз пӧртэм конкурсъёсы пыриськылыса вормонъёс басьтылӥз ни. «СМИротворецэ» нош ужзэ нырысьсэ сётӥз. Конкурсэ келям программа аспыртӥз Алнаш ёросысь покчиослэсь удмурт калык сям-йылолъёсъя вакчи возьматонзэс. Со туж тунсыко, малы ке шуоно, пичиос сыӵе рольёсты шудо, сюлэме со туж пыӵа, но отчы пыртӥмы на вал Узей-Тукля, Ува ёросысь ещё, Узей-Тукляысь пиос кырӟало вашкала сыӵе удмурт гурез, армие келян гурез, тоже пичи пиос, нылпи садэ ветлӥсьёс. «Детские и молодёжные СМИ» номинациын финалэ Ольга Ардашевалэн сяна Вероника Ваулиналэн но программаосыз шедизы. «Огыр-бугыр» сюжетысь кыкез ужъёсыз финалын вожвылъяськозы. Егит журналистлэн таӵе программаез трос учкисьёсты бинялтӥз ни бордаз. Тунсыко соин: геройёсыз ортчо эксперимент пыр. Сюлмыя тужгес но кельше одӥгез программа со Саша Шихминэн, со нырысетӥез программамы, кудӥз милям вал та вот концепцияя ужам куке мон кутски. Кыкетӥез вал со программа Кез ёросын, кебит сыӵе вань отын, и вот одӥгаз этнокомплексын, и ми отчы нуимы Игорь Гуменниковез, Шарканысь пияшез, и вот со проектэз, отын туж сыӵе вашкала кебит, туж чебер, ачиз но героймы милям сыӵе мусо. Вероника Ваулина «СМИротворец» конкурсэ озьы ик нырысьсэ пыриське. Нош «Удмуртия» телеканалысь Елена Слесаревалэн та конкурсын кӧня ке вормонъёсыз ни, туэ но со финалистъёс пӧлын. Солэн «По соседству» реалити-шоу ужез алигес вылӥ дунъямын вал вожвылъяськонлэн Ижкарын ортчем люкетаз. Елена Плотникова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Выль ар шулдыръяськонъёсы тямыс нунал шутэтскомы. Со сярысь пуктэтэз Россия кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев кенертӥз. Уж кагазлы валэктонын верамын: вуоно арын Россиын улӥсьёс нырысетӥысен тямысэтӥ толшорозь шутэтскозы, нош 30-тӥ но 31-тӥ толсур, со вордӥськон но пуксён, ужан нуналъёс луозы. Озьы ик 2020-тӥ арын шутэтскомы 22-тӥысен 24-тӥ тулыспалозь. Со атыкай музъемез утисьёслэн праздникез луэ. Нылкышноослэн калык куспо нуналазы но куинь нунал шутэтскон тупа: сизьыметӥ, тямысэтӥ, укмысэтӥ южтолэзь. Куартолэзь кутсконын нош вить нунал ял каром: нырысетӥысен витетӥозь, собере укмысэтӥысен 11-тӥозь. Вормон нунал шулдыръяськонъёслы сӥзьыса. Россилэсь нуналзэ пусъём 12-тӥысен 14-тӥ инвожоозь. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.